কোনানো? সাতগাঁও। নাম কিতা তুমার? হ্যাঁ? তুমার আব্বার নাম কিতা? রমজান মিয়া। এর আগে কয়টা চুরি করছো? আর এই এলাকাত আইছলায়নি এর আগে? নাও কইলা? হ্যাঁ? হ্যাঁ। ধরা খাইলে চিনতো, ধরা না খাইলে চিনবো কেমনে? তো আজকে ধরা খাইছো, অকলর গেছে ছবি উঠি গেছে, সবে দেখবা। হ্যাঁ? ও কিতা পয়লা আইছো না কিতা? আর তুমার নাম কিতা? হ্যাঁ? জুয়েল। তুমার বাড়ি? সাতগাঁওই বাড়ি। সাতগাঁও কুনানো? লাহারপুর। ইটা কত নম্বর চুরি তুমার? খালি ছাগলই চুরি করইন না, গরু উরু নেও? হ্যাঁ? আমি তো ছাগলটারে সকাল 9টার সময় ছাড়ি দিছি ঘর থাকি, দুইটা ছাগল ছাড়ছি। ছাড়ার পরে যে যার দিন আমরাও তো কামো। কামে এখন আমিও খবর পাইছি যে না, আমার ছাগল তো চুরে নিতে গিয়া আছে, আটক করছে, অফিসে আছে। এখন আইয়া দেখি ঠিকই আমার ছাগল আর চুর সহ সবই। আমার তো এইভাবে এই বছরে সাতটা ছাগল চুরি হয়েছে। সাতটা ছাগল চুরি? আমারই চুরি হয়েছে এই বছরে। এই মানে চলিত বছরে সাতটা ছাগল চুরি হয়েছে। এই ছাগল নিয়ে বড় একটা কিতা করে তাই ধরতাম পারছি। যাই হোক, ভগবানের ইয়ে মনে হয় তারা ধরা খাইছে। মানে সব দিন তো তারা চুরের তা থাকে না। আমরার তো একদিন থাকতে হয়। ওই চুরর 10 দিন আর গৃহস্থর একদিন। আজকে আমরার পালি পড়ছে, ও ধরা পড়ছে আর কি। আমার ছাগল না, এটা ভিডিও রাখো এটা। আমার ছাগলের বাচ্চা না, চিন্তা করে। এর আগে এই এলাকাত আর আইছলায়নি? হ্যাঁ? না আইলে আজকে কিতা পয়লা না কিতা এলাকাত? হ্যাঁ? না, এর আগে আরো নিছো, এই এলাকাত তো বহুত ছাগল গরু গেছে। হ্যাঁ? পয়লা আইছো। তুমার বাড়ি কুনানো বা? এখানোই, তিনোজনই সাতগাঁওর। তুমি তো মনে হয় তারা, হ্যাঁ? টিপর কথা কইয়া, গাড়ি তুমার। তে গাড়িত রং মারা কেনে? রং নতুন কাজ করাইছলাম এটা। নতুন কাজ করাইছো না, নাম মুছছো, চুরি করাত আইছো, যাতে মানষে নাম দেখে না, ওটার লাগি। রং তো কাঁচা রং। হ্যাঁ? কাঁচা রং অইলে একবার কেউ কাজ করায়নি? ইটা একটা কৌশল চুরির। এখন আইছে, তারা ঘষাই দিল। হ্যাঁ? ওই বাসের যাত্রী অকলে ঘষাই দিছে। বাসর যাত্রী অকলে ঘষাইছে। হ্যাঁ। এলা কতদিন ধরি চুরি করো? এলা ইনো কতদিন ধরি আছো? হ্যাঁ? জীবনে না অইলে তুমি ওলা অনি ও বয়স। হ্যাঁ? তুমি যদি চেংরা বয়সর যদি ইটা আর ভুলে আইছি আইজ পয়লা, তাইলে ঠিক আছিল। বয়স্ক মানুষ, হ্যাঁ? অকলর উস্তাদ লাগের তুমারে। তো এই যে ছাগল সহ, এই ছাগলটা সহ এই তিনজনরে আটক করা অইছে মৌলভীবাজার সদর উপজেলার প্রেমনগর চা বাগান। এই বাগানর ছাগল যারা আটক করছইন, আমরা তারার লগে মাতমু জানমু। এখানো আমরা দেখরাম যে আমরা যে মুকাম বাজার, বাজার পরিচালনা কমিটির সভাপতি হাতাউস এখানো আছইন, তাইনও উপস্থিত হইছইন এখানো। আসলে তারারে কিভাবে ধরা হইছে বা কোন জায়গাত ধরা হইছে একটু কইবা নি? এখানো আমরা প্রেমনগর টু ডেরাছড়া রোডও একটা বিয়ার বরযাত্রীর গাড়ি দেখে ছাগল তুলিয়া নেয়, তখন তারা আটকাইয়া দিয়া ও আমরা প্রেমনগরর চা শ্রমিক বৃন্দরে সঙ্গে দিয়া গেছে। হ্যাঁ। আর ছাগলটা হইলো আমার ও ভদ্র মহিলা শ্রমিকর বউ। আর ম্যানেজমেন্টর ম্যানেজার সাহেব হলে কথা ব্যবস্থা করবে। হ্যাঁ। তাই আগে কিতা হয়েছিল? যে প্রেমনগর চা বাগান, প্রেমনগর চা বাগানো আমরা প্রায় সময় দেখি যে বারবার কিন্তু এরকম ছাগল এবং গরু প্রচুর চুরি হয়, প্রায় সময় হুনা যায় কতদিন পর পরই। তো হ্যাঁ, পরশু দিনও গরু চুরি হয়েছে। তো আমরা এই যে প্রেমনগর বাগানর যে ব্যবস্থাপনা পরিচালক যেইন আছইন, আমরা তান লগে মাতমু এবং জানমু আজকে এরা কিতা পয়লাই ধরা হইছে নি, আর কিভাবে ধরা হইছে এরারে একটু কইবা। আসলে ঘটনা হইছে গিয়া আইন শৃঙ্খলা, আমরা যে বর্তমান যে অবস্থা আছে মোটামুটি আইন শৃঙ্খলা বাহিনী যথেষ্ট সচেষ্ট আছে। আমরা বাগান কর্তৃপক্ষ এভাবে সজাগ আছে, আমাদের চৌকিদার আছে, আমাদের দিন চৌকিদার আছে, সবাই অ্যালার্ট আছে। যার দরুন আমরা এই যে তারা বাইর থেকে সিএনজি নিয়া বাগানে ঢুকে, ঢুকার পরে এটা কাস্টমার না ঢুকে ঠিকই, রাস্তা ওদের তারাই কাস্টমার, ওদের আছে নামাইবো নামাইবো। ছাগল, আমাদের বিশেষ করে ছাগল এবং গরু তো নিতে পারে না, বড় বড় রাম ছাগল, আমাদের গরু ছাগল সব বাচ্চা সহ তারা উঠাই নিয়ে যায়। এই চুরের উপদ্রবে আমরা অতিষ্ঠ হয়ে গেছি। বেশ, আমাদের মুকামবাজার সহ আমাদের প্রেমনগরের সাধারণ শ্রমিক যারা আছেন, তারা সহ আমরা, ছাগল প্রায় আমাদের এখান থেকে প্রায় 8-10টা ছাগল গিয়া আছে, এই গরুও গেছে। আমরা অতিষ্ঠ হয়ে গেছি। আমরা এটা সুষ্ঠু, অবশ্যই এটা আইন শৃঙ্খলা, আমরা থানায় জানাইছি, অবগত করছি। আমরা আইনের মাধ্যমে যেটা প্রস্তুত করে আমরা এটা করবো। এরা কিতা পয়লা নি, না এরা আর কুনু স্বীকারোক্তি দিছে নি? এর আগে এই এলাকাত আইছে নি বা? আমাদের এখানে এই প্রথম ঢুকছে তারা আমাদের এখানে। পয়লা নম্বর, এই প্রথম ঢুকছে আমাদের এখানে। প্রথম ঢুকছে। আমরা এখানো অনেকরেও দেখরাম। আচ্ছা, যাই হোক, আমরা আরোজন, আমরার শিফুল চাচা একটু আগে কইছলা যে এর আগে গরুও গেছে একটা। তো এরাই কিতা এর আগে এই এলাকাত আইছে নি আর বা তথ্য আছে নি? সূত্রে জানা গেছে এবং বাগানর চা শ্রমিকে কইছে উঠিয়া যে এরা আরো আইছে। এবং বিগত 3 দিন আগে আমার এই চাচা একজন মাসুদ মিয়া, বেচারা কিতা করে, গাড়ির কাম করে, বেচারার একটা গরু, বড় একটা গরু, প্রায় 70-80 হাজার টেকা দামর গরু, দিগরা থাকা অবস্থায় গাঙর কাছ থাকিয়া, রোডের কাছ থাকিয়া, আমরা স্টেশন কমপ্লেক্স থেকে আওয়ার রাস্তায় দিগরা থাকি গরুটা নিয়া গেছে। এখন পর্যন্ত আজকে 3 দিন ধরে গরুটা পাওয়া যার না। এবং এরা আরো কয়েকবার আওয়া যাওয়া করছে। হ্যাঁ, এখন তো অনেক ছাগল গরু চুরি অইছে, প্রায় অনেক গরু ছাগল চুরি অয় প্রতিদিন। ইটা একটা ভালা একটা ব্যবস্থা এবং আইনর দৃষ্টি কামনা করছি তারা যাতে আমাদের এদিকে নজর রাখে। আমাদের এলাকায় এখন বা বিভিন্ন জায়গায় চুর বাড়ি গেছে। ওকে, দর্শক অকল দেখরা যে আসলে চাইরোবায় সব এলাকাত, খালি যে এই এলাকাত ইরকম নায় রে, সিনিয়া রাখউক্কা, কারণ এইরকম প্রতিনিয়ত এরা সিএনজি কার, বিশেষ করি প্রাইভেট গাড়ি লইয়া, এমনকি গরু পর্যন্ত তারা সিএনজি দিয়া গরু পর্যন্ত চুরি করিলেইন। এরা অইছে গিয়া সাতগাঁও, তিনো জনর বাড়ি ওই সাতগাঁও। সাতগাঁও কোন জায়গাত? বাজার, এখান নাম কিতা? মাধবপাশা, মাধবপাশা। লইয়ারকুল। হ্যাঁ? সবার বাড়ি সাতগাঁও, সাতগাঁও বাজারর পার্শ্ববর্তী এলাকাত এই তিনো জনর বাড়ি। তো তারা সিএনজি লইয়া, একটা সিএনজি যোগে, এই সিএনজির এমনকি তারার যে কৌশল, চুরির যে কৌশল, সিএনজিত নয়া রং করিয়া যাতে নাম নাম্বার কেউ বুঝতা না পারইন, এইরকম রং করিয়া, আমরা সিএনজি আপনারারে দেখাইমু, দেখলে বুঝতা পারবা। এই যে ছাগল বাইচ্চা সহ তারারে আতে নাতে ধরা অইছে। একটা বিয়ার গাড়ি, সম্ভবত পার্শ্ববর্তী বাগানর দেওড়াছড়ার একটা গাড়ি যাওয়ার পথে তারা দেখছইন যে তারা এই সিএনজির মাঝে তুলরা এই ছাগল এবং তারা পরবর্তীতে গাড়ি দিয়া এরারে আটক করছইন, করিয়া প্রেমনগরের যে চৌকিদার যারা আছলা তারার আতো দিছইন। আমরা এইনো দেখলাম যে মুকামবাজার ব্যবসায়ী সমিতির অন্যতম একজন এবং বিশিষ্ট ব্যবসায়ী, যারা এই বাগানর লগে সম্পৃক্ত, আমরার শাহিন ভাই এখানো আছইন। তো ভাই, আইয়া কিতা দেখলা? বা এইটা আমরা আসলে খবর পাওয়া হইছে, আমরা গেছি যে প্রেমনগর বাগানো তিনজন চুর ধরা হইছে। হ্যাঁ। একটা সিএনজি পাইছি, সিএনজির নাম্বার প্লেট রং দি মুছা। আর তিনজন চুর পাইছি, তারার বাড়ি হইলো সাতগাঁও। এরিয়ার নাম হইছে লইয়ারকুল। হ্যাঁ। এখন সরজমিনে একটা ছাগি, উপযুক্ত একটা বড় সিয়ান ছাগি বাচ্চা সহ আমরা দেখরাম, চুরও আমরার সামনে। প্রশাসনর, বিশেষ করে আইন শৃঙ্খলা বাহিনীর দৃষ্টি আকর্ষণ কররাম যে আসসালামু আলাইকুম। আসলে মূলত তারা সিএনজি লইয়া আয়, সিএনজির ড্রাইভার যে থাকে, সেও চুরির লগে জড়িত, আর যেরা যাত্রী বেশে থাকে, এরাও চুর। তো আজকে ভাগ্য ভালা, প্রেমনগর বাগানর এক শ্রমিকর ছাগল বাইচ্চা সহ এই পাহাড়র মাঝখানে, পাহাড়ি রাস্তা, আঁকা বাঁকা রাস্তা তো, এদিকে তারা সিএনজি খাড়া করছে, করিয়া ওই ছাগলটা সিএনজিতে উঠানির সময় একটা বিয়ার গাড়ি আসার পথে দেখা অবস্থায় তাৎক্ষণিক তারা নামে, গাড়ি থেকে নামিয়া এরারে ধরে, ধরিয়া চা বাগানর শ্রমিক জড়ো হয়, অইয়া তারা প্রেমনগর বাগানর ফ্যাক্টরি, তাদের যে ইন্ডাস্ট্রি, প্রেমনগর বাগানর ফ্যাক্টরির ভিতরে নিয়া ঢুকানি হয়। ঢুকানি অওয়ার পরে এলাকার সব লোক জড়ো হয় এখানো, প্রেমনগর ব্যবস্থাপক সহ, আতাউর চাচা, শাহিন ভাই সহ আমরা সবই আই। আইয়া এরা প্রাথমিকভাবে আমরা এখানো রাখছি। এখন প্রক্রিয়া চলে, এরা আইনর মাধ্যমে সোপর্দ করার লাগিয়া। অতটুকুই। তো ধন্যবাদ জানাই যেরা এরারে ধরছইন বা আজকে সৌভাগ্যবান অইলো গিয়া যে ছাগলর মালিক হে, গরিব মানুষ, তার ছাগলটাই ফিরিয়া পাইছে। এর আগেও সাতটা ছাগল গেছে। এর আগেও প্রেমনগর বাগান থাকি আরো ছাগল চুরি অইছে। তো এরার মতো চুর অইবা, এরাই চুরি করছে। এরারও বিভিন্ন জায়গায় দেখা গেছে প্রেমনগর বাগান। তারারে প্রশাসনর আতো তুলিয়া দেওয়া অইবো। তো এ প্রতিটা এলাকা, আমি আপনারারে দেখাইমু এখন যে সিএনজিটা নিয়া তারা আইছে, ও সিএনজিটা আপনারারে দেখাইমু। ওই যে ছাগল, তো এই ছাগল, দুইটা বাইচ্চা সহ এই ছাগলটা তারা লইয়া যাওয়াগির পথো, গাড়ি রং, কাঁচা রং দেখা যার, যেটা হয়তো ঘষা দিলে আতো লাগি যায়। এই সিএনজিটা, এই হলো সিএনজির নাম্বার। সাতগাঁও, সাতগাঁও তনে এরা আইছে। এই গাড়িটাও সাতগাঁও, যেরা ধরা খাইছে এরা তিনো জন সাতগাঁওর। এই মুহূর্তে প্রশাসনর মানুষ ইকানো উপস্থিত অইছইন এবং তারারে প্রশাসনর আতো তুলিয়া দেওয়া অইবো এখন। আপনারা দেখতা পাররা যে এটা মৌলভীবাজার থ 13 সিরিয়াল গাড়ি, 3704 গাড়ির নাম্বার। আমরা, এখানো প্রশাসনর মানুষ উপস্থিত হইছেন, মৌলভীবাজার মডেল থানার দায়িত্বরত কর্মকর্তা যারা আছেন, তারা উপস্থিত হইছেন। আমরা চেষ্টা করমু তারার লগে মাতার লাগি। কে বলছে? দুবাই খুব ভালো মানুষ। দেখা করে। ফোনে ধরে না। দেখ, উনি অভিযোগ দিছে, এটা ভুল হইলে, হ্যাঁ, নিয়া যাইতে হবে না। এরা যে গরু যে নিছে, এরা।